Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna Zarma Tech TV. Insha Allah, iri wane hunkuna video, da ni gana dalla dalla, iri kande araŋ se, iri ka no iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane messagey wane style barmay. Style ga ci mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane message kulu kaŋ ni ga ba ma hantum bora se, ni ga te ka message wane hantumo din barmay kaŋ te style danga. Alal misali, sohõ iri ga furo iri wane WhatsApp ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ga iri go. Iri ma suuru hala a ma feeri. Mate kaŋ cine araŋ go ga di ne hantumo kaŋ araŋ go ga di, araŋ ga bay kaŋ style wane, mate kaŋ cine araŋ go ga di, mate kaŋ araŋ di, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Mate kaŋ cine a fatta nda. To, insha Allah, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka style wane dumi te. Araŋ wane nangu kulu day kaŋ marganta araŋ ga message hantum araŋ wane selleerey ra, insha Allah. Kaŋ manci nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, iri ga ŋwaaray ni ga alfaham da hunkuna ga ci ni wane chaîne wane ra kaayaŋ sintina. Da ni mana naanu ni se abonnement, ni ma naanu ni se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa fo siney se ngey wane WhatsApp group ra, Facebook ra, Telegram ra. Waati kulu kaŋ cine ni video guna ka ban, mana di video kaanu ni se, ma si dinji no araŋ kambe ɲaŋo din kaŋ ni go ga di go ga guna beene. Araŋ ma kambe ɲaŋo din naanu ni se. Araŋ wane kambe ɲaŋo din naanuyaŋ, nga no ga cabe kaŋ video kaŋ iri go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga iri no gaabi iri ma kande araŋ se video tajiyaŋ. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, sohõ iri ma furo iri wane video ra, ni ga furo ni wane Play Store ra ya-cine, application kaŋ iri ga goy nd'a. Insha Allah, sohõ iri ga furo iri wane Google Play Store ra ya-cine. Waati kulu kaŋ cine ni furo ni wane Google Play Store ra, da a feeri ni se ya-cine, nango day neewo kaŋ ni ga hay fo recherche ya-cine, ni ma ka ya-cine, ni ma a naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, wo hantum ya-din, style. Mate kaŋ cine ni go ga di, Stylish Text. Stylish Text. Mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine, sohõ ma lancer ya-cine. Da ni lancer ya-cine, ni ga di kaŋ a ga fatta ni se ya-cine iboobo ya-cine. To, manci za sintina wane no ni ga za boŋ, ni ga guna neewo ihinzanta, mate kaŋ cine araŋ go ga di kuleero. Wane no iri ga goy nd'a, zama wane no goyo ga boori normal, insha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ ni ga furo a ra ya-cine. Za ni to ga furo a ra ya-cine, sohõ ni ga candi ka ne ganda, ma di wane application wane income mate kaŋ cine a go nd'a. Ni ma guna ga di mo neewo, ni ga di review, a gonda boro 217 000. Jiiri 3 ize me ga koy beene kulu ga hin kaŋ télécharger, ni ga di boro million 30 no télécharger da dake beene ya-cine. Insha Allah, araŋ ma du application wane boro mate. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, iri wo application déjà iri na télécharger, a go iri wane selleero ra. Da ni mana télécharger, ni ga ka ne ni ga ni télécharger. Da ni télécharger ma install, da ni install ma feeri. Sohõ iri wo en même temps kaŋ iri ban kaŋ télécharger, sohõ iri ga ni open. Sohõ iri ga fatta ne ya-cine, iri ma ka iri wane selleero ra, iri ma di application nango, sorry. Ok, mate kaŋ cine araŋ go ga di application ya-cine, za ni to kaŋ télécharger, ni na install, a ga fatta ni se, a ga afficher ni se ya-cine, ni ma furo a ra ya-cine. Ni ma ni suuru hala a ma feeri. Za ni to ga furo a ra ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma candi ka neewo kaŋ ni go ga di, ni ga candi ya-cine, ni ga candi ya-cine, ni ga candi ya-cine. Kala a ma to nga me, da a to nga me ya-cine, ma naanu neewo ya-cine. Za a kande ni se ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se neewo kaŋ ni go ga di go ga yooje yooje, ni ga naanu ya-cine. Da ni naanu no-din, ni ga di a ga ye ga kande ni se beene, a ga cabe ni se kaŋ a go ga yooje yooje ya-cine, ma naanu ya-cine. Da ni naanu, nangu kulu kaŋ ni di da a go ga yooje yooje, ma naanu no-din ya-cine. Waati kulu kaŋ cine ni no-din naanu ka ban ya-din, sohõ ni ma ka neewo kaŋ ni go ga di, neewo, nangu kaŋ S wo go ya-cine, ni ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine, ni ma ka neewo, nangu kaŋ ni go button izo kaŋ a ga ne fonts, a ga konda ni wane, haya din. Za ni naanu ya-cine, a ga konda ni wane selleero ra haray, sohõ iri ma naanu feeri ya-cine. Za ni naanu ya-cine, a ga kande ni nangu kaŋ ni go accessibility. Sohõ ni ma application wo, ni ga ni candi ga ka kaŋ ni guna, nga ne neewo ya-cine, ni ga ka ni ga ni tunandi ya-cine. Za ni ka neewo ya-cine, ni go ga di ne beene wane wo, nga no ni ga tunandi. Da ni tunandi ya-cine, ni ma ka neewo kaŋ ni go ga di allow, ma naanu ya-cine. Sohõ za ni naanu ya-cine, sohõ ni ma fatta ya-cine, alal misaali, ni ma si ka ga ne wane wo tunandi. Zama da ni ne wane wo tunandi, a ga soobay ga kande ni se hari fooyaŋ kaŋ a ga ni se a kayna wane selleero ra. Sohõ ya-din ga, da ni ban ga wane tunandi hinne, a wasa, a mana to ma wane wo tunandi, insha Allah. Sohõ mate no iri ga te? Sohõ iri ga fatta, iri ga furo iri wane message hantumyaŋo do, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka goy nda application. Mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, sohõ iri ga furo iri wane WhatsApp ra. Manci ni wane WhatsApp ra hinne no a ga goy. Ni wane nangu kulu day kaŋ ni ga message hantum, i kulu marganta a ga goy. Sohõ iri ga furo iri wane, alal misali, iri ma ceeci boro kaŋ se iri ga message samba, araŋ ma hin suuru. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ go ga di style wane, nga ne mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ iri ga ka ya-cine, iri ma hantum danga, assalaam ya-cine. Sohõ iri ga ba iri ma goy nda style application. Boro fooyaŋ selleer ra, en même temps a ga alaama cabe i se beene. Amma hala da ni wane selleer ra a mana cabe ni se, ya-cine ni ga ka neewo, mate kaŋ cine ni go ga di message wo, da ni naanu ya-cine, a ga kande ni se tomtombi ize hinza wo, ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, sohõ ni ga candi ka ganda. Da ni candi ka ganda neewo, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ ni se Stylish Text, ma ka ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, da ni naanu ya-cine, ni ma ka ne ihinko do ya-cine, ni ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, sohõ ni ga di a ga kande ni se application wane style kaŋ dumi ni ga ba. Ni go ga di wane yaŋ kulu hantum wane style yaŋ no. Sohõ ni ga sambu wo kaŋ ni ga ba i ra. Wo kulu kaŋ ni di gonda clé mo kaŋ ni ga ba ma goy nd'a, mate no ni ga te? Ni ma tabbatandi kaŋ ni wane connection go ga tunante. Waati kulu kaŋ cine a go ga tunante, sohõ iri wo, alal misali, iri ma te araŋ se misali, alal misali, ne wo nangu kaŋ araŋ go ga di 24 wano no iri ga ba iri ma goy nd'a. Sohõ mate no iri ga te kaŋ a ma goy kaŋ clé go a ga yaadin? To, wo-din ma si ni laakal tunandi, mate no ni ga te? Ni ga ka ni ga kila din do naanu, ni ma tabbatandi kaŋ ni connection go ga feerante. Waati kulu kaŋ cine ni connection go ga feerante, talla fo no i ga cabe ni se, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ga ka iri ga kila do naanu ya-cine. Iri ma ni suuru hala a ma feeri, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Za i kande ngey wane publicité din ga cabe iri se ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. I na iri no seconde waranka cindi, iri no sohõ cindi. Iri ga video stopper kayna ma. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, za iri to ga talla din ban ya-cine, ni ga ka neewo, ni ga cancel. Za ni na cancel ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, 24 no iri ne, araŋ di nga ne a feeri, sohõ i na iri no daama kaŋ iri ga hin ga goy nd'a. Sohõ iri ga ka iri ga naanu ya-cine. Za iri naanu ya-cine, sorry, iri ma iri wane kila ka. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, da araŋ guna neewo araŋ ga di, style wo nga ne a barmay, sohõ iri ma a envoyer bora se ya-cine. Araŋ di mate kaŋ cine style wo go nd'a, insha Allah. Wo kulu kaŋ cine ni go ga di, ni ga ni di, wo kulu kaŋ dumi ni ba ni ma goy nd'a, ni ga hin ga koy ga furo noodin kila din boŋ, za ni naanu hinne, i ga kande ni se talla, da ni na talla din guna hinne, i ga ni feeri ni se. Insha Allah, nangu kaŋ bay iri ga iri video gaayi ne. Kala iri ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, araŋ ma guna video ra description ra ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, da ni furo wane YouTube ra ya-cine, ni go ga video guna. A ga video kulu kaŋ, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ma Araŋ ma hin suuru. Alal misali, ya-cine da ni ka, sorry, video go ga kun, iri si ba a ma kun mo. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine alal misali, ya-cine da ni go ga video guna wane YouTube wo ra, mate kaŋ cine description. Description wo nga ne, nangu kaŋ cine ni ga di video maa ga afficher ni se no, ya-cine da a afficher ni ga di neewo, ni ga di flèche ize alhaalo kaŋ go ne haray hala banante wo ya-cine, ni ga naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, ni ga di iri ga application lien gisi araŋ se ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, iri ga kambayze goro araŋ se a ga ya-cine. To, za ni to kaŋ naanu, en même temps